इयो रे मुन्दवा रे, इरनुम इरनुम काना दे। जय यीशु, झारखंडी जोहार होरमारिन। तो एकासे रअदर, कोड़े कोड़ेम रअदर नेखअन, और कोड़े कोड़ेम रअना हूँ चाही। एम हूँ कोड़े कोड़े रअदम। लातेहार नू इन्नेला मुरुख पइय्या लग्गाली और निम्है तरा हूँ पइय्या लग्गाली नेखअन। तो ईद हिके क्रिसमस ही समय, आगमन ही समय हिके। तो नाम होरमत अक्कुन आगमन काल नू रअदत और अपन अपन जियन एड़पन तैयार नना लगदत। जीसुसिन स्वागत नना गे, बोलो जीसुसिन नम्है जिया रूपी चरनी नू अड्डा चिआ गे। तो जनम परब उल्ला बरई होले मुरुख तैयारी मनी, इन्नेला पद्दा तरा मुरुख अभ्यास ननोर। जनम परब गे ओन हफ्ता पहिले तीम, हाँ, डंडी गुट्ठी पाड़ोर, मुरुख बेस बेस अभ्यास गुट्ठी ननोर, और सिस्टर और फादर और ब्रदर गुट्ठी कालोर सिखाबआ गुट्ठी गे, और बहुत अड्डा नू बिनती उपवास गुट्ठी मनो और रिट्रीट गुट्ठी मनो। तो एन इन्ना कत्था कछनखरओन साहेबर गने, फादरर गने, और कछनखरओन कुँड़ुख़ साहेबर गने, कुँड़ख़र गने, और नम्है तरता आदिवासी साहेबर आर गने एन कछनखरओन इन्ना। एंगा बहुत कछनखरआ तुकी, लेकिन एन एकासे कछनखरओन, ओन्टा ओन्टा होरमर गने एकासे कछनखरओय मला। तो इन्ना एन होरमर गने निम्है गने कछनखरआ बेद्दन, काहे कि बहुत साहेबर गुट्ठी एंग्है वीडियोन एरदर, और कुँड़ुख़ साहेबर गे एंग्है संदेश नन इन्ना तन शेयर ननके चिके आर गे हूँ। तो पद्दा तरा कोर गुट्ठी सिखरआ गे, सिखाबआ गे गुट्ठी दव कत्था, कोड़े कत्था हिके, इबड़ा गुट्ठी नन्ना दिम चाही, मन्ना दिम चाही। लेकिन एन्देर बओन कि वचन गही बिहनिन खट्टा गे बग्गे कोशिश ननोत होले बढ़िया मनो पहें के, काहे कि इन्नेला ता समय नू गा दुनिया ता रिझ रंग मुरुख रई एकदम गजड़ गजड़। अन्ती नाम अक्कु आगे बढ़रआदत, विकास मनादत। आलर रूढ़िवादी, रूढ़िवादी बअनर तो नाम रूढ़िवादी ती बहरी बरचकत, पढ़चकत, लिखचकत तो नम्है जीवन स्तर नू बहुत सुधार मंजा, तो नाम बहुत आगे बढ़रकत। लेकिन अन्नु हूँ नमा गे और नम्है जियन कप्पेरना रई, काहे कि नमा गे अक्कुन काना रई विश्वास ही गहराई नू। एकासे जे यीशु ख्रिस्तस चेलरिन एथरस केचका ख़ोख़ा और बअदस आरिन कि आ तरा, आ गड्डी तरा, आ समुदर तरा जलिन हेबड़ा होले निमा गे इंजो ख़क्खरओ बअदस। चेलर बअनर कि अना हरो, हन्नी मा राइत भर गा नाम जल्ली हेबड़कत और इंजो गा मल ख़क्खरा। तो देगेन ती निंग्है बाचका ती इंजो हेबड़दम बअनर कि आर विश्वास ननर, ओंगोन विश्वास ननर कि एरनर जल्ली हेबड़नर। एका कुद्हा, एका बग्गे, 153 गो कोहाँ कोहाँ इंजो बझरा। तो इदी कत्था ही एन बल्ला लिकन माने मतलब बेस ती, लेकिन सिखरना मनी, अख़ना मनी, धीरे धीरे नाम एकासे विश्वास नू आगे बढ़रदत, वचन पढ़दत गुट्ठी, आलर ही स्पीच गुट्ठिन मेनदत तो समझ नू बरई। तो आद हिके नमा गे विश्वास नू गहराई नू काना रई। तो विश्वास ही गहराई नू एकासे कोत, धर्मेसी वचन पढ़ओत, जीसुसी, बाइबल ही वचन पढ़ओत। तो नम्है हन्नी नू, नम्है गिरजा नू इदिन बहुत कम महत्व ख़क्खरई वचन पढ़नन, बाइबल पढ़नन बहुत कम। नाम गन्ती बहुत सारा बिनती प्रार्थना नन्दत, नमा गे गा दुनिया ही कैथोलिक कलिसिया बिनती कमचकी रई, आ बिनती नन्ने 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 नाम रहिकादत। तो बिई कि गहरा समुदर नू जल्ली हेबड़ना अक्कुन नम्है जिंदगी नू एकासे लागू मनो। तो आद हिके नाम विश्वास ही गहराई नू एत्तना रई। विश्वास ही गहराई नू एकासे एत्तोत, वचन पढ़ओत, बाइबल पढ़ओत, वचन खट्टोत, आलारिन तिंगोत, होले मला विश्वास ही गहराई नू एत्तोत नाम, होले मला बग्गे इंजो नमा गे ख़क्खरओ। तो अन्नु नमा गे बग्गे समय चिअना रई। तो अक्कुन बग्गे समय पोल्दत चिआ गे काहे कि आलर मेना हूँ मल बेद्दनर, समय हूँ मल चिआ बेद्दनर, काहे कि नमा गे सांस्कृतिक कार्यक्रम इन्नेला इतना भारी रई, पुना पुना सड़ी किचरी अत्तना, एक से एक नलना, तोकना, बाइबल जुलूस, प्रवेश चढ़ावा इतना बग्गे रई कि नमा गे वचन ही बारे नू मनन चिंतन नना गे, कछनखरआ गे बहुत कम समय ख़क्खरई। और अबरी गने के करचकन चंदवा नू तो बिसप्स गंगा लगी 2 ना 3 मिनट ही उपदेश चिच्चस। अना हरो 2-3 मिनट नू एकासे बिस्वास ही गहराई नू काला ओंगोत। चेलारन ती रात भर इंजो लवचर, द आखिरी नू ख़क्खरर गे 153 गो। तो एकदम नमा गे 2-3 मिनट नू एकासे नमा गे इंजो ख़क्खरो, पोल्लोत ख़क्खा मला। अंगेना नमा गे गा बिस्वास ही गहराई नू काना लग्गो, वचन ही गहराई नू एतना मनो, काहे कि आदिम हिके धर्मेस जिसुस गही कत्था, आ कत्था तुरुम नाम बिस्वास नू काओत, आदि तिरिम नमा गे शक्ति ख़क्खरो, आदिम दुधारी तलवार हिके, और आदिम नम्है जिंदगीन परिवर्तन ननी। तो एंग्है बअना, एंग्है निवेदन इउरम हिके कि नीम कौर पद्दा खेप नू आलारिन खोजोर तेंगोर गुट्ठी होले वचन ही गहराइन तेंगके और नम्है जिंदगी नू प्रार्थना ही महत्व तेंगना रई। है ना? बिनती गा बहुत मनी, रटा रटाया इतना प्रार्थना मनी, लेकिन जिया ही गहराई ती प्रार्थना एकासे ननोत अदिन नमा गे तनिकुना अख़नम रई, अक्कुन सिखरनम रई। तो नीम धर्मे नई हिकदर, निमन धर्मेस चुंचकर अदस, चजकर अदस तेंगा गे, और निमा गा तेंगना कत्था रई दिम। स्कूल रई, हॉस्पिटल रई, कॉलेज रई, नीम हुरमी तरा ही नना। आद हिके दुनिया ता ज्ञान बुद्धि, लेकिन धर्मेसी प्रज्ञा ज्ञान बुद्धिन अदिन गा भइयो निमन गा तेंगनम मनो मला। अक्कु ता पीढ़ीन, काहे कि जिम्मेदारी निम्है कंधा नू रई, जुआ टंगचकर ई बोझा नीम चेड्डका रअदर, नीम चुंचका हिकदर, आलर बअनर मला कि नीम अभिषिक्त रअदर, आंगे निमन ने हूँ मल तोड़सोर, ने हूँ मल बओर, ने हूँ सलाह मल चिओर, काहे कि नम्है समाज नू अन्नेम परंपरा रीति रिवाज बरआ लगी कि साहेबर हिकनर, ईर पढ़चका लिखचका रअनर, ने ने गा बअनर कि आरिन एन्दरा समझेअर, अपने फिलोसॉफी पढ़चका रअनर, लेकिन अन्ने कत्था मन्नी, धर्मेसी राजी नू सन्नी, कोहाँ, होरमर बराबर मन्नर। और अब आ ना अभिषेक ती एन्दरा फायदा मंजा, नाम जब अभिषेक होओत, तेकर झरार खिनु मुलखोत कोत, साहेबर गुट्ठी हूँ, होले एकासे अभिषेक रओ। और नाम ई भरम नू रअदत कि उन्दुल अभिषेक मंजा, फादर अभिषेक होले अभिषिक्त मंजर केरर, एदगे इरगे हुरमी अधिकार पावर ख़क्खरा केरा, एन्ने बअर की। लेकिन अन्ने मला, नमा गे रोज रोज पवित्र आत्मन आ अभिषेक नन प्रार्थना ही द्वारा, बिनती ही द्वारा नमा गे अपना जिंदगी नू ओन्दरना रई। होले जुनू नाम आलारिन बग्गे तेंगा ओंगोत, वचन गही बिहनी चाखओत, वचन गही बिहनी चाखओत होले आद नम्है जिया रूपी खल्ल नू कुन्दो, परदो, उसगो और डबल फल ओन्दरओ। और आ फल एथरओ, अदिन होरमर एरोर, फल तिम चिन्हरओर। नीन हूँ का एन हूँ फल तिम चिन्हरओत नाम कि यीशु सी नाम चेला हिकदत। तो हन्नी नम्है बिसप्स गा इन्ना हुरमिन ती कोहाँ हिकदस और कोहाँ मनर की आसी हुरमी कत्थन मेना गे लग्गी। नाम गा गिरजा मुरुक जुबली गुट्ठी मनादत, गिरजा गुट्ठी नू पाड़ा लगदत, बेचा लगदत, रिझ रंग ओन्टा बेस एक से एक बढ़के साड़ी गुट्ठी अस्ते अस्ते मंगा बअदत पारदत। अच्छा हिके, कोड़े कत्था हिके, नाम अक्कुन विकसित मंजकत, नाम रूढ़िवादी नू मलकत, नाम विकासशील रअदत, तो आंगे नाम आगे बढ़रअदत। लेकिन तनिकुना, तनिकुना नमा गे और प्रार्थना नू, बिनती नू नमा गे मुन्ध बरना मनो। काहे कि एकदम हुरमी बरी दुनिया ता रिझ रंग नू रओत होले हूँ तनिकुना, तनिकुना नाम नम्है विश्वास नू उदास मनोत कालोत, गहराई नू पोल्लोत एत्ता, मइय्याँ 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 खाली पाड़ने बेचने रही कालोत, तो आंगे ना। तो बिसप्स नम्है डायसिस कोहाँ हिकदस तो नाम आसी तरा एरदत, जमा पब्लिक आलर एरनर, कुन कमड़ा खट्टादस, और असन इसन कुद्ददस गुट्ठी होरमर आसिन एरनर, आस एन्दरा बओस ओंगोन आ जमा लागू मनो इसन नम्है राजी नू। तो आसे एन्दा बग्गे उपदेश चिअदस, 2 मिनट, 3 मिनट, छलक छुलुक, मइय्याँ मइय्याँ उपदेश चिअदस, है ना? काहे कि आलर हूँ मा मेना बेद्दनर मला, नम्है हूँ गलती रई। काहे कि ओंगोन साले पारिस नू ओन्टा साहेबस बहुत बुजुर्ग साहेबस रअदस, आसिन एन बहुत इज्जत सम्मान नन्दन और आसी गुसन एन्दा बढ़िया वचन ही तेंगना। आस वचन तेंगोस ले नम्है जिंदगी गने जोड़ओस की तेंगोस। काहे कि आ वचन नम्है जिंदगी नुम रई मला, अलग ती थोड़े रई। नम्है जिंदगी नुम नलख ननी, जिसुस उज्जुना हिकदस, जीवित रअस और एन बअदन कि रोज कुन्दुरदस नम्है जिंदगी नू। तो आस नलख नन्दस और नम्है नलख नू आस एथरदस। तो आ साहेबस बहुत अच्छा तेंगदस। तो तनिकुना 5 मिनट नू छलक छुलुक तेंगो बरी आ गहराई गहरा समुंदर नू ना नाम पोल्लोत एत्ता। तो आ साहेबस लंबा चिदसिम उपदेश, तो ओंगोन आलर मा पसंद नंजर तो आसिन सामनेम विरोध नंजर चर। कि नीन बहुत लंबा उपदेश चिआ लगदय। अक्कुन परब ही समय रई, दुपहरा मंज्जा केरा, एका बारी आलर एड़पा गुट्ठी किर्रोर, एका बारी पूड़ी पकवान ओनोर मोखोर झरा गुट्ठी अन्ने बअर की। तो आस है बस गे बड़ा ठेस लग्गिया और आस तंग्है जिया नू एन्दरा सोच्चस, ई आस छोटे उपदेश चिदस अक्कु। और इदिन अक्कुन नम्है बिसप जो कुछ कदस, आस अखदस कि इबड़ा आलर गा बग्गे कत्थन मेनोर हाय मला। ईर गा पाड़ोर और बेचोर और झरा और दारू रिझ रंग बस ईरम। आस अखदस नमन आंगेन आस 2 मिनट 3 मिनट छलक छुलुक उपदेश चिदस। एका बारी विश्वासी गहराई नू ते एका बारी गहरा समुंदर नू जल्ली हेबड़े जे इंजो बझरओ अन्ने बेसे जिया लग्गी। तो एंग्है बअना कि नीम मला वचन ही हथियार नुम धरआ, है ना? और अदिन गोहला उइना बेसे, जैसे कि किसान आलर रोज गोहला उइनर मला, एन अज्जोस रहचस, आस तो रोजिम गोहला उइया लियस, पद्दियर बअनर कि नीन अज्जोस मला, सालो भर गोहला उइया लियस, एन्ने बअनर। तो नमा गे हूँ सालो भर गोहला उइना रई और वचन गही बीनी हूँ चाँख़नुम रअना रई। तो एकासे लग्गिया एंग्है मैसेज? तो ओन्टा डंडी पाड़ोन ने एन, ई गोहला उइना नू, ई, यानी फादर अभिषेक नू पाड़ा लियर आगू ई डंडी, और ओन कड़ी दू कड़ी भी रखदन, लेकिन मेनके बहुत सुंदर रई। धर्मे नैगे मन्नान, बुझुर होत नाम दुलर भाई बहिनीरो। योरे एका सुंदर मानिम लगी दे। योरे एका सुंदर मानिम लगी दे। धर्मे नैगे मन्ना। बुझुर होत नाम दुलर भाई बहिनीरो। योरे एका सुंदर मानिम लगी दे। योरे एका सुंदर मानिम लगी दे। धर्मेसी ख़ल्ल नू किर्रा मल एरना, दुलर भाई बहिनीरो। योरे मुन्दवारे इरनुम इरनुम काना दे। योरे मुन्दवारे इरनुम इरनुम काना दे। धर्मेसी ख़ल्ल नू किर्रा मल एरना। दुलर भाई बहिनीरो, योरे मुन्दवारे इरनुम इरनुम काना दे। योरे मुन्दवारे इरनुम इरनुम काना दे। तो नाम धर्मेसी राजी नू गोहला उइया गे मुट्ठी धरचकत कि आगे बढ़रकत तो नमा गे पछली किर्रना कि मल्ला एरना। नमा गे पिछला जिंदगिन पिछला घटनान अदिन जमन अम्बना कि नमा गे मुन्धारे एरना मनो, नए सिरे ती शुरुआत नना मनो, नया उत्साह और नया उमंग ही साथ नू कुँड़ुख़ साहिबारिन एन बअदन, कुँड़ुख़ सिस्टरिन एन बअदन। तो नम्है राजी नू, नम्है कुँड़ख़र ही मझी नू बिहनिन चाँख़ा गोहला उइया अंदा और आ बिहनी आद गा जीसुस ही चिच्चका हिके, आद गा उपजाऊ रई, आद गा हाइब्रिड हिके, आद गा फल ओन्द्रओ, दू गुना, तीन गुना, 100 गुना फल ओन्द्रओ, जरूर ओन्द्रओ। और आ फल निम्है जिंदगी नू हूँ बरओ, और आ आशीर्वाद निम्है जिंदगी नू एथरओ, ख़ंजपा एथरओ, है ना? पैदावार एथरओ हाइब्रिड बेसे, होले आ ख़ंजपा ती आलर अखओर, हाँ, ईस हरो, फलनस हरो, असल साहेबस हिकदस, असल जीसुसी चेला हिकदस, ईस पतरस बेसे रअदस, चेलर बेसे रअदस, ईस गहरा समुंदर नू जल्ली हेबड़दस, अस्ते कि इंजो अजम बेस बेस बझरी, फल ख़क्खरी नम्है जिंदगी नू अन्ने ओर। तो एन ड्यूटी कला लगदन और डहरे हूँ निमा गे वीडियो कमचकन, एंगा गे बहुत उल्ला ती सोचआ लिक्कन ई कत्थन बआ गे। तो नम्है कुँड़ुख़ साहबर गे बीड़के ई वीडियोन और निमा गे धर्मेस बहुत बग्गे आशीष चिअदस नेकअन, बहुत बग्गे सवांग चिअदस नेकअन। धर्मेसी राजी नू बिहनी चाँख़आ गे और बहुत सारा आत्मन मेर्ख़ा राजी डहरे होआ गे निंग्हैन हूँ और एंग्हैन हूँ। तो इन्ना ता वीडियो नू ईरा दिम। जय यीशु।